ເຄີຍສົງໄສບໍ່ ເປັນຫຍັງເຮືອນຮ້າງບາງຫຼັງຈຶ່ງຖືກປ່ອຍໃຫ້ຮ້າງໄປກັບການເວລາ ທັງທີ່ໂຄງສ້າງຍັງແຂງແຮງສວຍງາມ ແຕ່ກັບບໍ່ມີໃຜກ້າກ້າວຂາເຂົ້າໄປຢຽບ. ເຮືອນເຫຼົ່ານັ້ນບໍ່ມີພຽງແຕ່ຂີ້ຝຸ່ນ ຫຼື ໃຍແມງມຸມ, ແຕ່ມັນຄືປ່າຊ້າຄວາມຊົງຈຳອັນດີງາມ ທີ່ດ້ວຍເຫດຜົນບາງຢ່າງຈຳຕ້ອງຖິ້ມໜີ. ຊາວບ້ານໃກ້ຄຽງຕ່າງຮູ້ດີ ເມື່ອໃດທີ່ແສງຕາເວັນລັບຂອບຟ້າ, ສິ່ງແປກປະຫຼາດເໜືອທຳມະຊາດຈະຄ່ອຍປາກົດອອກມາ. ອາດໄດ້ຍິນສຽງຮ້ອງໄຫ້ ພ້ອມເງົາດຳຢືນຢູ່ບໍລິເວນເຮືອນນັ້ນ. ແຕ່ສິ່ງຕາຢ້ານທີ່ສຸດບໍ່ແມ່ນສິ່ງທີ່ເຮົາເຫັນດ້ວຍຕາເປົ່າ. ມັນຄືຄວາມຮູ້ສຶກບາງຢ່າງກຳລັງແນມເບິ່ງເຮົາຢູ່ໃນຄວາມມືດມິດຕະຫຼອດເວລາ. ໃນຄລິບນີ້, ຂ້ອຍຈະພາທຸກຄົນໄປພິສູດຕຳນານເຮືອນຮ້າງທີ່ໜ້ອຍຄົນຈະຮູ້. ເປັນເລື່ອງຈິງ ຫຼື ພຽງຜູ້ຄົນແຕ່ງມະໂນໄປເອງ? ຕຽມໃຈໃຫ້ພ້ອມ, ຢ່າກົດຂ້າມເດັດຂາດ, ເພາະທາງອອກຂອງເຮືອນອາດມີສິ່ງລີ້ລັບເຊື່ອງຊ້ອນກໍເປັນໄປໄດ້. ຖອຍຫຼັງຈາກພາບຈັກກະວານນອກໂລກ, ສູ່ເຮືອນຮ້າງຫຼັງໜຶ່ງຕັ້ງຢູ່ແຂວງອັດຕະປື ພາກໃຕ້ປະເທດລາວ. ຍ້ອນໄປໃນອະດີດ, ເຮືອນຫຼັງນີ້ເຄີຍເປັນບ້ານທີ່ສວຍງາມ ແລະ ຄອບຄົວອັນແສນອົບອຸ່ນ. ຈຸດເດັ່ນຄືບັນໄດຍາວທີ່ໂຄ້ງລົງມາຈາກຊັ້ນສອງຢ່າງສະຫງ່າງາມ. ແຕ່ແລ້ວນັ້ນກັບກາຍເປັນຝັນຮ້າຍ ເມື່ອລູກນ້ອຍຂອງເຈົ້າຂອງເຮືອນພັດພາດທ່າຕົກບັນໄດລົງມາ. ສຽງຮ້ອງໄຫ້ສຸດທ້າຍດັງກຶກກ້ອງ ພ້ອມທຸກຢ່າງງຽບລົງຢ່າງໄວ. ເດັກຄົນນັ້ນເສຍຊີວິດຄາທີ່ຢ່າງໜ້າອະນາດ ທ່າມກາງສຽງຮ້ອງໄຫ້ຂອງຄົນໃນຄອບຄົວ. ໂດຍສິ່ງທີ່ໜ້າແປກ ແລະ ລຶກລັບທີ່ສຸດ ຄືເຈົ້າຂອງເຮືອນບໍ່ໄດ້ນຳສົບລູກໄປເຮັດພິທີຄືຄົນທົ່ວໄປ, ເຊິ່ງມີຊາວບ້ານເລົ່າວ່າ ເຂົາເຈົ້າໄດ້ຝັງສົບລູກນັ້ນໄວ້ບໍລິເວນເຮືອນຫຼັງນີ້. ຫຼັງຈາກເຫດການໃນມື້ນັ້ນ, ຄວາມງຽບເຫງົາກໍເຂົ້າປົກຄຸມ. ບໍ່ມີໃຜຮູ້ວ່າຄົນໃນເຮືອນພົບຫຍັງ, ແຕ່ໃນຄືນໜຶ່ງ, ເຂົາເຈົ້າກໍພາກັນເກັບເຄື່ອງຂອງຍ້າຍໜີອອກໄປແບບກະທັນຫັນ, ປ່ອຍໃຫ້ເຮືອນທັງຫຼັງວ່າງເປົ່າ ແລະ ປະດວງວິນຍານທີ່ຖືກຝັງໄວ້ຢູ່ລຳພັງໃນຄວາມມືດດ້ວຍຄວາມໂສກເສົ້າ. ເວລາຜ່ານໄປ, ເຮືອນຮ້າງຫຼັງນີ້ກາຍເປັນບ່ອນລອງຂອງ ແລະ ບ່ອນພັກເຊົາຂອງຄົນເດີນທາງ, ແຕ່ຄວາມຕາຢ້ານບໍ່ໄດ້ຢຸດຢູ່ແຕ່ສົບດຽວ. ໂດຍບໍ່ມີໃຜຮູ້ວ່າຍ້ອນຄວາມກົດດັນໃນຊີວິດ ຫຼື ບາງສິ່ງຊັກຊວນໄປ, ເມື່ອມີໄວລຸ້ນຄົນໜຶ່ງເລືອກເອົາເຮືອນຫຼັງນີ້ເປັນບ່ອນຈົບຊີວິດໂຕເອງ, ແລະແລ້ວເລື່ອງເຫຼືອເຊື່ອກໍເກີດຂຶ້ນ ຄືເປັນອາຖັນຕົວຕໍ່ໂຕແທນ. ພວກເຂົາເຫຼົ່ານັ້ນລ້ວນມາປິດຊີບຢູ່ຈຸດດຽວກັນ ໂດຍບໍ່ມີໃຜສາມາດອະທິບາຍເລື່ອງນີ້ໄດ້. ສິ່ງທີ່ເຮັດໃຫ້ຊາວບ້ານແຖວນັ້ນຂົນລຸກທີ່ສຸດ ບໍ່ແມ່ນຍ້ອນມີຄົນເສຍຊີວິດ, ໂດຍແມ່ນສະພາບຂອງເຮືອນທີ່ເຖິງວ່າຈະບໍ່ມີໃຜກ້າເຂົ້າໄປ, ແຕ່ເດີ່ນບ້ານພັດສະອາດງາມຕາ, ໃບໄມ້ບໍ່ມີຕົກຄ້າງ, ພ້ອມຝຸ່ນບໍ່ມີເກາະ. ເວົ້າລວມແລ້ວ ຄືກັບມີກຸ່ມຄົນຄອຍປັດກວາດ ແລະ ມ້ຽນໃຫ້ສະອາດຢູ່ຕະຫຼອດເວລາ. ບາງຄັ້ງຄາວ, ສ່ວນໃຫຍ່ແມ່ນຄືນວັນສິນດັບ, ໂດຍມີຄົນບອກວ່າເຫັນເງົາດຳຖືຟອຍກວາດເຮືອນໃນຍາມເຊົ້າມືດ. ບາງຄົນບອກວ່າຍິນສຽງຖອກນ້ຳລົງພື້ນ ພ້ອມຄືຄົນຖູເຮືອນ. ອາດຈະເປັນເຈົ້າຂອງເກົ່າ ຫຼື ໄວລຸ້ນສີ່ຄົນທີ່ເສຍຊີວິດ, ເຊິ່ງສະຖານະການແບບນີ້ອາດແມ່ນວິນຍານເດັກນ້ອຍທີ່ຕົກບັນໄດ, ໂດຍຍັງຄອຍຖ້າພໍ່ແມ່ກັບມາຫາຢູ່ເຮືອນຫຼັງນີ້ກໍເປັນໄປໄດ້. ຄວາມລຶກລັບຂອງບ້ານຮ້າງສອງຊັ້ນ ອຸ້ມຫ້ອມໄປດ້ວຍປ່າໄມ້ ຍັງຄົງເປັນບ່ອນທ້າທາຍຈາກແຂວງອັດຕະປື ທີ່ບໍ່ມີໃຜກ້າເຂົ້າຫາຄຳຕອບດ້ວຍໂຕເອງ. ແລ້ວພວກເຈົ້າເດ ຄິດວ່າໃຜເປັນຄົນປັດເຮືອນຫຼັງນີ້? ຄອມເມັນບອກກັນແດ່ເດີ. ສຸດທ້າຍນີ້, ຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ຕິດຕາມ, ຢ່າລືມກົດແຈ້ງເຕືອນເພື່ອບໍ່ໃຫ້ພາດເລື່ອງເລົ່າຄັ້ງຕໍ່ໄປ, ແລ້ວພົບກັນຄລິບໜ້າ.